آپ دیکھ رہے ہیں جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ آئیے چلتے ہیں ہیڈ لائن۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم خواتین و حضرات، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ تہاݙی آواز، میری آواز، پورے سرائیکستان دی آواز، بلکہ ملتان شریف دی آواز۔ اور خواتین و حضرات، تہاݙے واسطے ہاسیاں بھرا پروگرام گھن کے حاضر تھی ڳیا۔ پروگرام دا نام ہے ٻٹ کڑاک، اور ٻٹ کڑاک دا مقصد ہوندا ہے تہاکوں کھلواوݨا، ہساوݨا، بلکہ نہ کہ کہیں دی دل آزاری کرنا۔ خواتین و حضرات، ساݙے نال ایں پروگرام دے وچ مختلف کریکٹر موجود ہوندن، مختلف فنکار موجود ہوندن، مختلف آرٹسٹ موجود ہوندن۔ انہاں دا مقصد ہوندا ہے کہ معاشرے دے اُتے، معاشرے دے حوالے دے نال گفتگو کرنا اور لوگوں کو انٹرٹین کرنا۔ خواتین و حضرات، ساݙے نال موجود ہے سیمی خان صاحبہ، اساں آپ دے شکر گزار ہیں، آپ دیاں محبتاں دا بے حد شکریہ۔ اور انہاں دے نال نال جناب ساݙے نال موجود ہے اجمل بھٹی صاحب، اساں آپ دے شکر گزار ہیں، آپ دیاں محبتاں دا بے حد شکریہ۔ خواتین و حضرات، اڄ دے پروگرام دے وچ اڄ دا جڑا ٹاپک ہے، اڄ دی جڑی ڳالھ ہے، اڄ دا جڑا کھلواوݨ اور ہساوݨ دا جڑا ساݙا مقصد ہے، اور اڄ دا پروگرام، اڄ دی ڳالھ، کیونکہ اساں ݙیہدے پئے ہیں کہ پاکستان دے وچ ݙو قسم دی ایں ٹائم ہوا چلدی پئی ہے۔ ہک ہوا او ہے جڑی نواں پاکستان چاہندی ہے، اور ہک ہوا او ہے جڑی پراݨا پاکستان چاہندی ہے۔ نواں پاکستان، تہاکوں پتہ ہے کہ عمران خان نے نعرہ لایا نویں پاکستان دا۔ جناب، انہاں دا آکھݨا ہئی نواں پاکستان، نویں پاکستان دے وچ کیا کجھ تھیندا ہے۔ پراݨا پاکستان، جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ ہݨ حکومت بدل ڳئی ہے، ہک سال واسطے حکومت آ ڳئی ہے۔ جڑی ہݨ نویں حکومت آئی ہے، انہاں نے کیا نعرہ لایا؟ انہاں نے آکھیا جی اساں اوہو پراݨا پاکستان گھن آئے ہیں۔ اور اڄ دے جڑے کردار، اڄ دے جڑے آرٹسٹ ساݙے نال موجود ہن، انہاں نال وی اساں گفتگو کریسوں نویں پاکستان دے حوالے نال، پراݨے پاکستان دے حوالے نال۔ اور السلام علیکم سیمی خان صاحبہ، کیا حال چال ہے؟ وعلیکم السلام، بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، تساں سݨاؤ۔ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ اچھا، اے ݙسو بھئی پراݨا پاکستان تے نواں پاکستان، تساں کیا آہدے وے کہ پراݨا پاکستان ٹھیک ہے یا نواں پاکستان ٹھیک ہے؟ ساݙی نواں پاکستان ٹھیک ہے۔ نواں پاکستان ٹھیک ہے؟ جی، بالکل۔ او کیویں؟ نویں پاکستان ہے، دیکھو تاں ہر چیز صحیح ملی ہے۔ اچھا۔ ہر چیز اپݨے مطابق، سبزی صحیح ہے، گھی صحیح ہے۔ نہیں، ہݨ جڑا پراݨا پاکستان آیا، اوندے وچ کیا کوئی شے اچ ملاوٹ تھئی ہوئی ہے؟ نہیں، بھئی گھی صحیح ہے، ہر شے صحیح ہے، ہݨ تاں ہر شے صحیح ہے۔ 30 روپے کلو آلو ہن، ہݨ 50 روپے کلو آلو ہن۔ اوئے ہوئے، او تاں پاکستان دے وچ اصل مسئلہ ہے نا کہ ماہ رمضان چلدا پیا ہے، تے ماہ رمضان دے جڑے سارے مسلمان بھرا ہن، انہاں دی کوشش ہوندی ہے کہ 20 روپے والی چیز جڑی ہے، او 40 روپے دے وچ ایندے، انہاں کوں پتہ ہوندا کہ اے مہینہ آندا ہے سال توں بعد، ایندے وچ زیادہ توں زیادہ کماوݨ دی کوشش کرے۔ جی، 50، 20 روپے، 30 روپے والا ٹماٹر، 200 روپے کلو ٹماٹر ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، اچھا۔ یعنی تساں آہدے وے کہ نواں پاکستان ٹھیک ہے۔ نواں پاکستان ٹھیک ہے۔ اچھا جی۔ اجمل بھٹی صاحب، تہاکوں اساں خوش آمدید آہدے ہیں، ویلکم، ست بسم اللہ، جی آیاں کوں۔ تساں کیا آہدے وے سائیں، تساں کیندے حامی ہو اڄ دے پروگرام وچ؟ میرے خیال وچ تاں سائیں اے نواں پاکستان، نواں پاکستان لائی بیٹھی ہے۔ ہاں۔ او ماسی اے ݙس، مینوں شک پوندا تیکوں 12000 روپیہ لبھدا پیا تاں توں نویں پاکستان کوں چنڳا بݨیندی بیٹھی۔ ہاں، 12000 والا رولا وی ٹھیک ہے۔ تساں پراݨے پاکستان والے 12000 روپیہ کھا کے مکر ویندے ہو۔ اساں تاں نیا آنے نے، ساکوں لبھا ہی نہیں۔ کیوں نہیں لبھا؟ اساں میسج کرے نے تاں کوئی جواب آندا ہے جی 60 روپے اڳلا بقایا تاں ݙیو۔ ہاں تے تساں بھائی جان اڳلے دا قرضہ نہ رکھو نا، تساں بقایا ݙیو نا انہاں نوں۔ میں حکومت کیہڑا قرضہ ݙیندی، میں ݙسو؟ اچھا۔ نہیں، تساں جو انہاں کولوں ایڈوانس گھندے وے، او 60 روپے ایڈوانس والے او ہن جڑے تساں کمپنی کولوں ایڈوانس گھن کے تے فون پھوکیندے وے سرکار۔ ہاں۔ اچھا، اچھا، او ہے۔ ہاں جی، ہاں جی۔ نہیں، نہیں، او تاں ہے پیا، او میں ایڈوانس کدی منگایا ہی نہیں۔ اچھا، تے ول تساں جو۔ لیکن میری ڳالھ سݨو، پراݨا پاکستان ٹھیک ہے۔ نواں پاکستان ٻہوں اچھا ہے اور بہت بہترین ہے۔ اے نواں پاکستان جیڑھا نہ ہے، میری ہک سواݨی طلاق گھن ڳئی ہے۔ اچھا۔ 100 روپے دا پٹرول پوایا، رستے اچ ختم تھی ڳیا، سواݨی میری گھر ونڄ کے میرے کوں طلاق لے پئی، توں مینوں 2 کلومیٹر ٹرایا کیوں ہے؟ ہو سڳدا ہے جیڑھا تساں 100 روپے دا پٹرول پوایا ہووے، او پمپ والے پٹرول پایا ہی نہ ہووے۔ او ہا، اوہی لڳدا ہے، اوہی موذی ہن۔ اچھا۔ اوہی موذی ہن، کافی میرے نال ایہو جیہا واقعہ ہویا ہے۔ اچھا۔ بس 200 دا پٹرول آکھیا انہاں 50 دا پا ݙتا ہے۔ اچھا۔ باقی ݙیکھی دا مالک نے تے وت بھل ڳئے ہیں، نہیں تاں انہاں 400 جلے لا۔ انہاں دے اے کم دور ہے۔ سارے اپݨے الٹے تے نویں پاکستان دا ناں بدنام کردے ہن۔ ہاں، اے وی ڳالھ صحیح ہے۔ نہیں، ہاں۔ نہیں، ڳالھ اے بھئی پراݨا پاکستان تے نواں پاکستان، نویں پاکستان دے وچ ہک چیز ہوئی ہے۔ نویں پاکستان نے مسلماناں نوں کٹھے کرݨ دی کوشش کیتی ہے۔ جی، بالکل۔ نویں پاکستان نے، مطلب سرائیکی وسیب واسطے، چلو صوبہ سرائیکستان نہیں بݨایا تاں ݙو سیکرٹریٹ تاں ساکوں بݨا تے ݙے ݙتن۔ سرائیکی صوبے دی بنیاد تے انہاں نے رکھ ݙتی ہے۔ ہاں، بالکل، او ڳالھ صحیح ہے، لیکن اے پیا جو ہݨ تہاݙے پراݨے پاکستان کیا کیتا ہے؟ ساݙے پراݨے پاکستان نے سستائی کیتی، ہر شے کیتی، جگہ جگہ تے آندے ہن، جیڑھے روزہ افطاری دا سامان سارے ملدا ہے۔ نویں پاکستان او لائے۔ اچھا۔ جگہ جگہ تے۔ اچھا۔ اللہ کرے نواں پاکستان رہوی۔ انشاءاللہ تعالیٰ۔ ہاں، انشاءاللہ تعالیٰ۔ مہنگائی میں راسی کیہڑیاں کیہڑیاں رووں ݙسو۔ تے پراݨے پاکستان چ کیہڑے کم ہوئے ہن؟ پراݨے پاکستان چ ہی ہوئے ہن۔ اچھا، تیرا 12 ہزار کدھر ملدا ہوندا ہے؟ میرا 12 ہزار۔ ہر پہلی دی پہلی۔ ہر پہلی دی پہلی؟ جی، ہر پہلی۔ چلو، اس دفعہ میکوں گھن ویسے۔ تساں گھن کے کھا کے بدنام۔ او شاید تیرے ہوندے میکوں وی مل ونڄے نا، کیونکہ عورت دی زیادہ منیندی ہے نا۔ جی ہاں، جی ہاں، جی ہاں۔ نئیں، توں جو آہدا بیٹھا ہیں، مطلب اتنی چار پنج چھ شادیاں جو کیتی ودا ہیں تے ہک سواݨی آپݨی لئی ونڄے۔ ہاں، انہاں نے گھنی آ میں۔ اچھا۔ انہاں نے گھنی آ، انہاں آکھیا نکاح نامہ لیا۔ ول۔ وا نکاح نامہ لے کے ڳیا۔ ول۔ انہاں آکھیا تے توں 120 روپے انہاں نوں ݙیوݨے۔ اچھا۔ تے سواݨی تیری 70 روپے ݙیوݨے۔ کیندے، نکاح نامے والا؟ ہاں۔ اچھا۔ تے اس ڳال سانوں ملدے ہی نئیں۔ نئیں، 120 روپے ݙیوݨے تے 70 روپے ݙیوݨے، اس دا کیا مطلب ہے؟ ایہ جیہڑا 12 ہزار ساکوں ملدا ہے نا، ہاں جی۔ اساں جیہڑے ویلے میسج کرینے، اڳوں واپس جواب ای میں آندا ہے۔ اچھا۔ توں 120 ݙیوݨے تے 70 روپے تیری سواݨی ݙیوݨے۔ مینوں تاں لڳدا ہے توں او جیہڑا 120 آلا ہے، جیہڑا 12 ہزار آلا میسج کرینا، او کمپنی نوں نہیں کرینا، مینوں لڳدا جیہڑا توں قرضہ ݙیوݨا اسے نوں کرینا، واپسی اور رپلائی تیرے جواب ݙیندا بھائی، پتہ ہے۔ ہاں، ایہ وی ہو سکدا ہے۔ ہاں۔ انہاں میں پاکستان کوں نہیں کردے، جہاز آلیاں کوں کردے۔ اچھا، ماسی ایہ ݙس بھئی ہݨ جیویں ماہ رمضان دا مہینہ ہے، پچھلے سال ماہ رمضان وچ نویں پاکستان آلے موجود ہن، پچھلے ماہ رمضان دے وچ تے اس ماہ رمضان دے وچ مہنگائی چ کتنا ک فرق نظر آئے؟ پچھلے ماہ رمضان وچ وی تساں ݙٹھے کہ مہنگائی اتنی زیادہ کونہ ہئی، کم ہئی۔ اچھا۔ تے ہݨ جیویں چینجنگ ہوئی ہے تے مہنگائی شروع تھی ڳئی ہے۔ اوئے ہوئے۔ نویں پاکستان چ اتنی مہنگائی کونہ ہئی۔ حکومت نئیں کہ او عوام مہنگائی کردی ہے ناں۔ اچھا۔ ہاں، عوام کر ݙیندی ہے۔ ایہ نواں پاکستان بھائی مہنگائی کونہ ہئی؟ نئیں۔ اچھا بھئی چلو ہک منٹ۔ 400 روپے کلو تاں گھیو تھیا کھڑوتا ہے۔ ساݙے پراݨے پاکستان 450 دا کلو ہے۔ اچھا نئیں ہݨ ہک منٹ، ہک منٹ۔ تساں ݙسو بھئی تہاݙے نویں پاکستان چ مہنگائی بالکل کوئی نہ ہئی؟ نئیں۔ اچھا۔ اٹا کیویں ہئی؟ اٹا ہئی میرے خیال 50 روپے کلو، تے ہݨ ہے 70 روپے کلو۔ لبھدا ہی ناہی۔ اچھا۔ لبھدا ہی ناہی۔ اچھا۔ تہاݙے پراݨے پاکستان جو ہݨ ماہ رمضان دے تہاݙے پراݨے پاکستان والے نے حکومت سنبھالی ہے، انہاں نے کیہڑا کیہڑا فائدہ ݙتا ہے؟ اعلان کریندے ودے، اللہ کریسی، او صرف اعلان ہی ݙیندے رہسن۔ صرف اعلان دی حد تک؟ نئیں، اعلان کیتا نے۔ اچھا۔ بندے بڑے پراݨے ہن۔ یعنی نئیں، تہاݙے پراݨے پاکستان آلے اعلان کیتا ہے، اللہ کریسی کہ عید آلی ݙیہاڑ لوکاں کوں پنج پنج سو روپے دا نوٹ ݙے تے راضی کر لیسن۔ جی، بھانویں پچھلی کوئی ہوسی عید مبارک۔ ہاں، ہک ڳال سہی۔ خواتین و حضرات، پروگرام ݙیہدے بیٹھے ہوئے، پروگرام بٹ کڑاک۔ بٹ کڑاک پروگرام دے وچ اڄ اساں ڳال کریندے بیٹھے نویں پاکستان دی اور پراݨے پاکستان دی۔ میں چاہنا کہ پاکستان پاکستان ہے، پاکستان کوں خوشحال رہوݨا چاہیدا اور پاکستان دے وچ جیہڑے سیکورٹی آلے ادارے ہن، جیہڑے پاکستان دا تحفظ کرݨ آلے ادارے ہن، اللہ رب العزت انہاں دی خیر فرماوے۔ اور یقیناً ساݙے واسطے او پاکستان سوہݨا ہے جیہڑا پاکستان دی حکومت، پاکستان دے لوگ پاکستان واسطے بہتر سوچن، پاکستان دے وچ دہشت گردی نہ ہووے، پاکستان دے وچ مہنگائی نہ ہووے، پاکستان دے وچ، اور خواتین و حضرات ہک ٻئی وی ڳال کریساں کہ پاکستان دے وچ غریب اور امیر واسطے ہک قانون ہووݨا چاہیدا ہے۔ تہاݙے پراݨے پاکستان نے تاں نواں کم کیتے، بھئی ہالی پہلی ݙیہاڑ حکومت آئی ہے تاں راتیں 12 بجے عدالتاں کھلوا ݙتیاں ہن۔ کیہڑیاں عدالتاں کھلیاں؟ کیہڑیاں عدالتاں کھلیاں ہن؟ بھئی جے ہالی تاں پراݨا پاکستان ہالی تاں قدم رکھیسی، ہاں۔ تاں اس راتیں 12 بجے عدالتاں کھلوا ݙتیاں ہن، اڄ تک کہیں واسطے عدالتاں نئیں کھلیاں۔ ایہ کیا ماجرا ہے؟ تے عدالتاں کھلیاں، کوئی فائدہ ہوسی تاں کھلیاں۔ ہاں، کوئی فائدہ ہوسی تاں کھلیاں۔ کوئی فائدہ ہوسی تاں۔ ٹھیک ہے نا؟ اے خواتین و حضرات، انہاں کیونکہ اے جیڑھے پراݨے پاکستان والے ہن، انہاں کول سوائے ڳالھ ہی توں علاوہ کجھ وی کوئی نہیں۔ جی، بالکل۔ اساں ہݨ نویں پاکستان والے کول پچھدے ہیں کہ ڳالھ اے ہے کہ میں سمجھداں کہ غریب اور امیر واسطے ہک قانون ہووݨا چاہیدا ہے۔ غریب اور امیر واسطے انصاف ہووݨا چاہیدا ہے۔ کیویں ماسی، توں کیا آکھسیں؟ مطلب کہ غریب اور امیر واسطے ہک قانون ہووے، غریب اور امیر واسطے انصاف ہووݨا چاہیدا ہے۔ نویں پاکستان ہکا قانون ہے، غریب واسطے وی، امیر واسطے وی اوہا ہے۔ اچھا۔ ہکا ڳل ہوندی ہے، غریب امیر دی ہکا۔ اچھا۔ ہاں جی۔ نہیں تے اے ہݨ مطلب ہے کہ ہݨ تساں کیا سمجھدے وے کہ ول دوبارہ آسی نواں پاکستان؟ نظر تاں آندا پئے، کیونکہ جگہ جگہ تے لوگ کتنے کھلوتے احتجاج کریندے پئین۔ ٻاہر دے لوگ وی کردے پئین۔ اچھا۔ پاکستان دے لوگ وی کردے پئین۔ آسی نواں تساں کیا آہدے ہو؟ اچھا تساں بھائی، کیا آہدے ہو؟ میری ڳالھ سݨو۔ پراݨے پاکستان والے ہو؟ پراݨے پاکستان والے تے ہیں، تعریف ہی کریندے ٻیٹھے ہیں۔ ہاں۔ لیکن ماسی دی ڳالھ ونڄاوݨ دی نہیں۔ اچھا۔ نویں پاکستان ہک قانون بڑا اچھا بݨایا۔ کیڑھا؟ غریب نال زیادتی جیڑھا کریسی، اوندا ایکشن کیتا ویسی۔ اچھا۔ اور کہیں کیتا وی نہیں۔ اے اچھا ہے۔ آؤ ماسی جی، ڳل اے وی، اے پراݨے پاکستان والے نویں پاکستان کوں قبول کیتا ہے۔ لیکن نویں پاکستان۔ اے ہٹ دھرمی وکھری ہے کہ اے منیندے ہن، ہٹ دھرم ہن پئے، اس واسطے کہ تعریف نہیں کر سڳدے۔ لیکن ہک قانون انہاں اور وی اچھا بݨایا ہے۔ کیڑھا؟ نویں پاکستان نے۔ بھئی بعض اوقات توں میں دے آکھے لڳ کے بھئی بیویاں عدالتاں چڑھ ڳئیاں، طلاق لے لئیاں۔ انہاں نے ایہ قانون بݨایا ہے، اچھا قانون بݨایا ہے بالکل، پر جب تک مرد انگوٹھا نہ لیسی او توڑی عورت نوں طلاق نہ ݙتی۔ اے مینوں بڑا اچھا ماحول لڳا ہے۔ لیکن ہک پاکستان دی ہے بھائی، عمران خان صاحب نے آکھیا کہ 5، 5 مرلے زمین ݙیساں۔ اچھا۔ او میں کلی ہک بݨائی ہوئی یا ݙو، میں اوہ ویچ چھوڑی، میں کہ 5، 5 مرلے آندے، پر ہݨ کلی توں تنگ ہو ڳیا میں۔ جی، اے نویں پاکستان نے 5، 5 مرلے بالکل ݙتے۔ اچھا۔ کی کتھے کوں ݙتے نیں؟ ہاں، ماسی کوں تاں ملݨا۔ اور عوام سارے کیتے، اے تے میں اپݨی اکھاں نال وی ݙٹھے۔ تیکوں ݙتے نیں، لیکن انہاں دیواراں کونھی، تاں توں کرایہ والے مکان تے ٻیٹھی ہیں۔ میری ڳل چھوڑ، توں عوام دی ڳل سݨ۔ ہاں۔ عمران خان۔ خواتین و حضرات، پروگرام تہاکوں کیسا لڳدا پئے؟ پروگرام بٹ کڑاک اور ایندے چ اڄ گفتگو تھیندی پئی ہے صرف اور صرف نویں پاکستان تے پراݨے پاکستان دی۔ لیکن میں سمجھداں کہ پاکستان، پاکستان ہے، نواں یا پراݨا پاکستان نہیں چاہیدا۔ ساکوں اپݨا پاکستان چاہیدا ہے۔ ساکوں او پاکستان چاہیدا ہے جیڑھا قائد اعظم نے بݨایا۔ ساکوں او پاکستان چاہیدا ہے جیندا خواب علامہ اقبال نے ݙٹھا۔ ساکوں او پاکستان چاہیدا ہے جیندے وچ امن ہووے۔ ساکوں او پاکستان چاہیدا ہے جیندے وچ انصاف ہووے۔ ساکوں او پاکستان چاہیدا ہے جیندے وچ مزدور دا ٻال ترے ٹائم دی روٹی کھا سڳے۔ بالکل۔ ساکوں او پاکستان چاہیدا ہے جیندے وچ مزدور کوں مزدوری مل سڳے۔ ساکوں او پاکستان چاہیدا ہے جیندے وچ ہر کہیں کوں اپݨے اپݨے حقوق ملن، جیویں کہ صوبہ سرائیکستان دا حقوق ہے۔ صوبہ سرائیکستان دے لوگاں کوں انہاں دا حقوق ملݨا چاہیدا ہے۔ ساکوں او پاکستان چاہیدا ہے جیندے وچ کہیں دے نال زیادتی نہ ہووے۔ غریب امیر دے نال ظلم کریندا پئے، تشدد کریندا پئے، زیادتی کریندا پئے۔ جب تک، میں پہلے ہی ڳالھ کر ڳیاں کہ جب تک اساں ہک نظر نال ݙوہاں لوکاں کوں نہ ݙیکھسوں کہ اتھاں دولت مند، اگر کہیں کولوں دولت ہے، کہیں کولوں مطلب سرمایہ ہے، تے اوندا قانون وی اپݨا ہے، اوندیاں عدالتاں وی اپݨیاں ہن، اوندے تھاݨے وی اپݨے ہن، اوندیاں کچہریاں وی اپݨیاں ہن۔ یقیناً اڄ میں ہک ڳالھ کریساں، میرے پروگرام دے وچ، کوئی وی پروگرام میں کراں تاں اوندے وچ ضرور کوئی نہ کوئی میسج ہوندا ہے۔ یار خدارا، خدارا، تساں اور اساں مرݨا وی تے ہے۔ تساں اور اساں جݙݨ مر کے اللہ رب العزت دی بارگاہ وچ ویسوں، اللہ رب العزت کوں کیا ونڄ کے ݙسیسوں کہ اساں اپݨا کتنا ک انصاف کیتا، اساں کتنے ک لوگاں دے نال محبت کیتی، اساں کتنے ک لوگاں کوں انصاف ݙتا، اساں کتنے ک لوگاں دے سر تے ہتھ رکھا شفقت آلا۔ یقیناً جب تک اساں اے نہ کریسوں تے ول ایویں ہی اے۔ خواتین و حضرات، پروگرام جیڑھا ہے، اے کردار ہے، اور کردار جیڑھے ٻیٹھے ہوندن، اے معاشرے دی عکاسی کریندن۔ ایں ٹائم ساکوں مختلف جگہ توں مختلف آوازاں آندیاں پئین۔ کوئی آہدا جی نواں پاکستان ٹھیک ہے، کوئی آہدا جی پراݨا پاکستان ٹھیک ہے، لیکن میں سمجھداں پاکستان او چاہیدا ہے جیڑھا قائد اعظم دا پاکستان ہئی۔ پاکستان او چاہیدا ہے جیندا علامہ اقبال نے خواب ݙٹھا۔ پاکستان او چاہیدا ہے کہ جیڑھے پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دے ناں تے بݨا۔ ساکوں اوں پاکستان دی ضرورت ہے۔ خواتین و حضرات، جڑے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دے نال۔ آخر دے وچ ہک ہک ڳالھ کریندے ہیں، انہاں کول ہک ہک پیغام گھندے ہیں، اور یقیناً پیغام ایہو ہوسی کہ پاکستان او ہووے جیندے وچ امن ہووے، بھائی چارہ ہووے، ہک ٻئے دا احساس ہووے۔ تاں جی کیا آکھسو سیمی خان صاحبہ؟ اڄ دے پروگرام دا ویلا ختم ہوندا پئے، اور پروگرام دے آخر وچ کیا آکھسو؟ جی میں وی آکھساں بالکل امن ہووݨا چاہیدا ہے، سکون ہووݨا چاہیدا ہے، محبت ہووݨی چاہیدی، سب ہک ہووݨے چاہیدے۔ جی اجمل بھٹی صاحب۔ جی میں وی ایہو چاہناں، لیکن میرے بھراواں جتنے وی سݨدے ٻیٹھے ہن، انہاں دی بڑی مہربانی ہے، جھوک ٹی وی وسیب دی آواز سݨدے ہن، میں انہاں دا شکر گزار ہاں پیا، اور میری دلوں دعا ہے اللہ پاک تہاکوں سکھ صحت ݙیوے تے مینوں کنوں بنی سائیکل ݙیوے۔ اچھا جی۔ جی خواتین و حضرات، جڑے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دے نال، لیکن اڄ کیونکہ اساں اڄ دا پروگرام سیاسی رنگ ایکوں ایں واسطے ݙتا ہے کہ اساں کوں ملک پاکستان دے واسطے جیڑھے لوگ بہتر ہن، جیڑھے ملک پاکستان دا فائدہ سوچیندے ہن، نہ کہ ملک پاکستان کوں لٹݨ والے لٹیرے ہوون۔ یقیناً ساکوں او لوگ اچھے لڳسن جیڑھے غریب دی آواز بݨن، جیڑھے مظلوم دی آواز بݨن، جیڑھے حق اور حقوق ݙیون، جیڑھے غریب کوں روٹی میسر کرن، جیڑھے غریب کوں مکان میسر کرن۔ اتھاں یقین منو اے ٹائم اتنی ک بے روزگاری ہے، اتنی ک بے روزگاری ہے۔ ہݨ ماہ رمضان دا مہینہ ہے تاں یقین منو چنڳے بھلے سفید پوش لوگ اتنے ک بے روزگار ہن کہ او منگݨ تے پنݨ تے مجبور تھی ڳئن۔ یقیناً اساں جب تک اپݨے معاشرے دے وچ اے جیڑھا اے کم ہے، اے چیزاں ہن، اے ختم نہ کریسوں، یقیناً اساں وسائل پیدا کروں تاکہ ہر بندہ اتھاں اپݨی مزدوری کرے، اپݨی مشقت کرے، اپݨی مزدوری کر کے اپݨے گھر کوں چلاوے، نہ کہ لوگ اس آس دے اتے ہوون کہ فلاں بندہ راشن ونڈیسی، میں اوندے کول ونڄ کے راشن گھنساں، فلاں بندہ پیسے ونڈیسی، میں اوندے کول ونڄ کے پیسے گھنساں، فلاں بندہ میکوں پیسے ݙیسی، میں اپݨے ٻالاں دے کپڑے سویساں، کیونکہ اڳوں عید وی قریب ہے۔ یقیناً ساکوں پاکستان دے بارے سوچݨا چاہیدا ہے۔ اگر پاکستان ہے تے تساں اور اساں ہیں، اگر پاکستان دے وچ امن ہے تے تساں تے اساں ہیں۔ باقی رہ ڳئی ڳالھ کہ او جیڑھی حکومت، جیڑھا سیاستدان ایں ملک پاکستان دے نال مخلص ہے، ایں دھرتی دے نال مخلص ہے، پاکستان دے بارے سوچیندا ہے، ساݙا اونکوں سلام ہے۔ خواتین و حضرات، جڑے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دے نال۔ آخر دے وچ اپݨے میزبان رضوان حسین کوں ایں شعر دے نال اجازت ݙیسو کہ توں محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ توں محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے، توں ݙیوا ٻال کے رکھ چا، ہوا ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ خواتین و حضرات، جڑے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دے نال۔ اور تلے پٹی تے ساݙا نمبر چلدا پیا ہوسی، اگر تہاݙے کول کوئی دلچسپ سٹوری ہے، اگر تساں اپݨا انٹرویو ریکارڈ کرواوݨا چاہندے وے، اگر تہاݙے اندر کوئی ڳالھ کھڑی ہے جیڑھی تساں لوکاں تک پہنچاوݨا چاہندے وے، اگر تہاݙے نال کسے قسم دی زیادتی تھیندی پئی ہے، تہاݙا حق کھادا ویندا پئے، تاں تلے پٹی تے چلدا پیا ہوسی ساݙا نمبر، ساݙا نمبر کریسو تساں نوٹ، ساکوں کریسو کال۔ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز تہاݙی آواز بݨسی، اور تہاݙی آواز کوں اساں گھن کے ویسوں ایواناں تک، تہاݙی آواز کوں گھن کے ویسوں حکومت بالا تک۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔ جڑے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دے نال۔ پاکستان زندہ باد، سرائیکستان پائندہ۔ نویں ہو تاں ساݙے چینل کوں لائک کریسو، کمنٹس کریسو، چینل کوں سبسکرائب کریسو اور ویڈیو کوں زیادہ توں زیادہ شیئر کریسو۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز۔